Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtí lèga 26 tø 14 ciq kèní 25 ciq høq taq shàì nø dèò pvlacè nònggùn lúshìlv́m wàí. Wedvgvp 12 pè taqò Iskariot pè Yuda nø shvrúngshú vjìrì yv́ng dìá mì nø, ngàí namaq wur svng Yesu tvlē ngvtnò nøng namaqí kadv́ngte èzíshà ni ma a lòe. Wekvt angmaqí ang svng gv̀msùng 30 lvp ngú ngàòe. Welangkèní kukaq angí nø angmaq wur taq Yesu tvlēlv́m yuqyà ra we rvtø̀ lá pà ngòe. Didùng shv́r v́m boy nv̀mlat ni taq coqcv́nrì nø Yesu yv́ng dì ráì nø shvlē boy v́mlv́m nøngmaqí nà dvpvt kayv́ngø dvgø̀lv́m nà èshòng ma a lòe. Wekvt angí wamaq taq nàhǿm bǿnøng we vsvng tiq pè yv́ng èdiv́mnøng nø ang svng yadø èvlnøng. Tvrà pèí ngà rvtø̀ tuq ráì ngà nø nà chø̀m taq ngà coqcv́nrì nvng tiqdø shvlē boy v́mlv́m íe wae èvlnøng a lòe. Wekvt coqcv́nrìí gø Yesuí a lò dø tiqdvchá waò nø shvlē boy dvpvt dvgø̀òe. Dørø̀m høqà nà dvgvp ang nø coqcv́n 12 pè nvng tiqdø v́mlv́m nv́m rùnge. Angmaq v́mpà v́m dvgvp Yesuí ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni namaq taqkèní tiq pèí ngà svng ènv̄mv́m bǿshàe a lòe. Wekvt angmaq nø vtv̄ng kèní nøt dvshaq lú ngì nø tiq gǿ nø tiq gǿí ang svng Vkàngpèá, ngà nø mø̀ǿngà we mø̀í ma wa røt lú ngà. Angí vtà ngò nø ngà svng ènv̄mv̄m pè nø búnggø̀m taq ngà nvng tiqdø zø̀nv́mshì pè íe. Vsvng angcè pè nø kàru taq ang dang vrū yà ngà dø tiqdvchá ni dí vdùv̄me. Wedø ínìgø vsvng angcè pè svng nvmá mò pè wepè mv̀ng nø mvhøt longe. Wepè mvgv̀l yà ngò nìnø ang dvpvt té shvla we a lòe. Ang svng nvmv́mlv́m pè Yudaí gø Rabia, ngà ǿngà ma a lò ke angí ang svng íe nà wa èshǿnshì bǿì a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzø̀l we jejú dòshì lèlúnnøng.